Zo'aya ita Yesu Keriso, so dökha ni'ilada ba walukhasata darua ndra alawe ni'ofakake Lowalangi ba da'e, ya'ia zotöi Maria ba Elisabet. Falukhasatara ira ama ira ina, tenga si mane falukhasata ndra alawe ba ginötö iada'e. Itaria na ta'ila, falukha ndra alawe iada'e, fanagunia ira alawe, nifaluara tenga fanuno Lowalangi, tapi nifaluara menggosip satu dengan yang lain. Tapi hiza, sambua duma-duma si sökhi ni'ilada ba wa'auri Maria, Elisabet, me falukha ira, ba hiza, nifaluara, ya'ia somasi Lowalangi, fanuno Lowalangi. Andrö ba daroma li andre, ba duria fa'omuso dödö nisura Luka andre, ba tola tafa'ösi dawa sambua zi tobali judul perenungan khöda, ma si tobali tuho, ya'ia da'ö, manema fa'ebua dödö Lowalangi. Ba bahasa Indonesia, menyambut kasih karunia Tuhan. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso. Tentunya ba wa'aurida andre, zamösana ita, ba no oi tatema nifotöi wa'ebua dödö Lowalangi ba wa'aurida. No oi fadödö'ö howu-howu si falukha ita, zamösana ita khö Lowalangi. Tetapi yang pasti, siapapun kita pada saat ini, ketahuilah bahwa so wa'ebua dödö Zo'aya Yesu Keriso ba wa'aurida. Yang paling penting diketahuida, no so si lö si fabali ba wa'aurida andre, ba no howu-howu Lowalangi. Tentunya da'ö ni'andröda saŵa khöda. Pertanyaan khöda ba zi ma'ökhö andre, na no tatema wa'ebua dödö si'otarai Lowalangi, hadia nifaluada? Si mane nifalua Maria, Elisabet, me no latema'ö wa'ebua dödö Lowalangi andre. Ba so göi nifaluara. Nifaluara mege, ya'ia da'ö fa'omuso dödö. Ba fa'omuso dödö andrö si no latema, ba iforoma'ö khö dalifusönia sotöi Elisabet. Ba wa'omuso dödö si falukha ya'ita, ba ginötö si so ya'ita iada'e. Mungkin no oya howu-howu nitemada, ba sabölö ta'ila, irugi ba zi ma'ökhö andre, ba minggu Advent öfa andre, no itolo ita Lowalangi, ibe'e khöda wa'abölö, lö si fabali ira noso mboto ba wa'aurida, dan bahkan, tola tarugi Advent öfa andre, ba zi lö ara'ö, ba tarugi nifotöi fanörö tödö fa'atumbu Yesu Keriso. Da'e zi tobali fa'omuso dödö khöda ama ina, ba da'ö ni'andröda saŵa khöda. Ba hadia nifaluada khö Lowalangi? So beberapa hal nifaluada, me no tatema'ö hadia zi tobali fa'ebua dödö Lowalangi andrö. Yang pertama, ya'ia da'ö, menerima segala sesuatu yang Tuhan izinkan terjadi dengan penuh sukacita. Ba li khöda, manema'ö nifalua Lowalangi si fao fa'omuso dödö. Tentunya ba wa'aurida andre, oya zi no itehegö alua Lowalangi. He fa'omuso dödö, he fa'abu dödö, ba hiza ba zi ma'ökhö andre, ifatörö tödö khöda, ena'ö fefu hadia ia zi no itehegö Lowalangi alua ba wa'aurida, da tatema'ö ia si fao fa'omuso dödö. He na fökhö, he na famakao, he na fa'atosasa, he na ngawalö masalah khöda hadia manö, da tatema'ö ia si fao fa'omuso dödö. No ibe'e khöda duma-duma si sökhi Maria ba ngawalö nitehegö Lowalangi alua ba wa'aurinia. Na sebenarnya na ta'angeraigö, na dali fa'aniha, nitema'ö Maria ba wa'aurinia, tenga saoha, ba na dali fa'aniha, ba no tobali abula dödö. Ba hiza ira ama ira ina, na ta'ila, Maria me manabina ia, ba no fabö'ö moroi ba ndra alawe tanö bö'ö ba gulidanö andre. Tanö bö'önia na manabina, ba no mangowalu, ba no so zoroi yomo. Ba hiza, me manabina Maria, si'otarai Geheha andrö, ono alawe ia, ba lö songambatö ia. Tentunya, na so ono alawe sanabina, na lö nasa songambatö, tentunya sambua fa'aila sebua da'ö na dali fa'aniha. Ba hiza salua khö Maria, heŵa'ae aboto ba dödöda wa fanabina Maria andrö, no si'otarai Geheha, ba tentunya ba ginötö da'ö, Maria, bahwa da'ö soroi Geheha. No aboto ba dödöda ira ama ira ina, na ba ginötö da'e alua si manö, na so ono alawe manabina, na lö hadia sangowalu, tentunya ni'o'aya-aya niha sato ia. Tentunya ni'ainasi niha ia, ba oya nibe'e khönia hukuman. Da'ö sa zalua ni'otahögö Maria ba ginötö da'ö. Ba hiza, heŵa'ae na dali fa'aniha, salua khö Maria andrö, ba lö ibe'e ba dödönia wa'aniha, wa fa'aila zalua ia andrö. Tetapi nibe'enia ba dödönia bahwa fa'aurinia andrö ba no ni'ofakake Lowalangi. Tabinania andrö tenga masalah khönia, tetapi tobali howu-howu. Ya si manö göi ita ira ama ira ina. Mungkin ba wa'aurida, itehegö Lowalangi alua nifotöi masalah. Ba wa'aurida, itehegö Lowalangi alua nifotöi fa'atusasa, fökhö, famakao, dan bahkan mungkin alua wa lö fahasa-hasara dödö ba zi sabua keluarga. Iya, segala sesuatu yang Tuhan izinkan terjadi, Tuhan punya rencana yang indah di dalamnya. Sekalipun ta'anggap itu adalah masalah, tapi ketika kita memandang kepada Tuhan, maka masalah itu akan pasti menjadi berkat. Amin. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso. Si manö göi Elisabet. Na ta'ila ama ina, Elisabet andre, me manabina ia, tenga ba döfinia ba wa'awuyu-wuyu. Na manabina niha ni'ilada ba wa'awuyu-wuyu, na awena mangowalu ba manabina ba mo'ono. Tapi ni'ilada ira ama ira ina, Elisabet andre, me manabina ia, ba wa'atuania, no ara no mangowalu ia khö Zakharia. Ba ara lö moniha ira, ba hiza, ba wa'atuania, ba wa no numalö döfinia, ba awena ibe'e khönia wa'ebua dödö Lowalangi. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso. Na dali fa'aniha, ini adalah satu pergumulan bagi seorang Elisabet. Ia bisa aja berkata, "Hana sa'ae wa moniha ndra'o ba wa'atua?" Diperkirakan usia Elisabet, me manabina ia, usianya antara 60 dan 70 tahun. Na ta'angeraigö zi 60, 70 fakhe, ndra ama ina, mungkin sa'ae no berubah, no tebai boto. Dan na dali fa'aniha na ta'angeraigö, oya dipikirkan, oya dipertimbangkan. Pertama, mulai dari kesehatan fisik. No ta'ila, ndra'alawe sanabina, asese ikhamö fökhö. Kemudian, na dali fa'aniha, ipertimbangkan. Na mo'ono ia usia 60, 70 tahun, bagaimana masa depan anak tersebut? Ba hiza ya ama ina, lö ifaigi moroi ba wa'anihania Elisabet nibe'e Lowalangi andrö khönia. Ifaigi fefu nibe'e Lowalangi andrö khönia, si fao famati. Faduhu dödönia, heŵa'ae ba wa'atuania, awena ibe'e khönia zi tobali tabina Lowalangi, ya'ia Yohane andrö. Ba hiza, i'omuso'ö tödö fefu nibe'e Lowalangi andrö. Nihalöda khöda ama ina, dozi sanema'i nifalua Lowalangi, si fao fa'omuso dödö, ba nifahowu'ö ia moroi ba danö bö'ö. Da'ö niŵa'önia khöda ba zi ma'ökhö andre. No iŵa'ö mege ba zura Luka nibaso, si tobali turia fa'omuso dödö khöda, wa Maria andre, ira alawe nifahowu'ö ia ba gotalua ndra alawe soya. Lö fefu ndra alawe manabina börö Geheha. Na so iada'e nono alawe, na no manabina ia, na imane manabina andrö, "Ndra'o andre, lö sangowalu, börö Geheha da'ö." Lö fefu niguna'ö Lowalangi manabina börö Geheha. Ha Maria, andrö iada'e, na so zanabina nono alawe, na lö sangowalu, tentunya lö sa'ae alua zalua ba ginötö da'ö ama ina, me ha Maria nifake Lowalangi, ba wangoroma'ö Lowalangi fa'abölönia ba wanabina ba khö Yesu Keriso andrö. Nihalöda khöda ama ina. Ba ginötö iada'e, itehegö Lowalangi alua fefu gabula dödö. Na tafaigi keadaan iada'e. Na tafaigi na no ita ba fasa, iada'e no itehegö Lowalangi alua bencana. Molö. Tentunya na dali fa'aniha, na lö famati, alua wa tahisa, alua wasalaigi satu dengan yang lain. Tetapi na tafaigi ba wa'abölö Lowalangi, na ta'andrö saohagölö fefu Lowalangi zalua andrö, ba faduhu dödöda, di balik daripada bencana ini akan pasti ada berkat Tuhan. Mu ta'ila ba bencana alam sebelumnya, gempa bumi, gempa bumi kalau tidak salah tahun 2005, hadia nifalua Lowalangi setelah gempa bumi tahun 2005? Ba hiza, awena oya perubahan khöda ba Nias tercinta. Allah kerap kali mengizinkan masalah terjadi supaya kita dapat melihat berkatnya. Dan Allah kerap kali mengizinkan hujan lebat terjadi supaya kita dapat melihat pelangi. Sabua zi faduhu dödöda bahwa badai pasti berlalu. Si mane ba zalua ba wa'auri Maria, lö selamanya lahina, lafitnah ia, tetapi ba ginötönia Maria, na ta'ila iada'e, no tobali ia ibu dari segala bangsa. Si mane ba ngawalö gabula dödö ndra ama ina iada'e. Lö selamanya di balik masalah nitehegö Lowalangi alua ba wa'aurida, ba zi samuza ginötö dania, ba falukha ita wa'ohahau dödö.